Mông anai mơi bơni abih bang ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ƀing ah, kơ mơi mơđung tơlơi yit leh ruă ruai kơ tơlơi găp drap mơi mông ayŏng adơi ƀuôn sang ta. Yua ta anai thŭn blan ta ƀuh arăng ƀu lĕ reh kơ ta ôh, ta hŏk mơak ƀing tơpul ring gah ñu thâo kơsem dlăng kơ ană ƀuôn sang Dêga ta. Yua anŭn mơi prŏng hmâo mă ayŏng adơi ah kơ tơlơi ruă ruai hăng tơlơi mơi mơthưr brơi kơ ană ƀuôn sang ta. Tăp năng hmâo mơ̆ ayŏng adơi ƀuôn sang ta lĕ yua hơget gih ƀu hiăp klă ôh, gih hiăp pơwang đôč. Tăp năng hmâo mơ̆ yua hơget lĕ bruă gih hiăp ka ƀu thâo truh ôh. Yua anŭn tơlơi anai mơi pơhiăp anai lĕ ƀu djơ̆ mơi lĕ lui kiăng ană ƀuôn sang ta rŭng. Ƀu kiăng, ƀu djơ̆ kiăng ană ƀuôn sang ta thâo hil, ƀôdah hăng tơlơi hŏk mơak đơi ôh. Brơi ih thâo pơñen abih bang tơlơi mơi pơhiăp. Mơi dŏ anih ataih ƀôn kơbui ayŏng adơi ah, mơi thâo kơ abih bang bruă mơi ƀuh tơlơi hơdră, tơpul mă bruă. Tơdah mơi lĕ gih yơh, ană añ ană ƀuôn sang ta tăm hiam hă, hŏk kơdŏk pơdah hĭ. Tăp năng bruă ka ƀu lĕ ôh, tăp năng rơmă krư̆ pơdjai hĭ ană ƀuôn sang ta. Yua kơ mơi pô wơ̆t kâo hă ih ayŏng adơi ƀuôn sang Dêga. Ta thâo kơnuih Yuan ñu dŏ hăng ta. Ta thâo kơnuih Yuan ñu ƀu kiăng ôh kơ ta, hơget ih hiăp ƀu djơ̆ khăp ñu ta ih hiăp, ih hmư̆ mơ̆ng rơngiao ih hiăp. Hmư̆ mơ̆ng arăng, arăng hiăp ih rơwe tui, ñu mă krư̆ čăm piêng lĕ ih mơ̆. Ƀu kiăng ôh ih ngă, ƀu kiăng ih đuaĭ ôh, kơnơ̆ng ih hmư̆ mơ̆ng arăng rơwe, ih rơwe tui hăng arăng rơwe anŭn mơ̆. Ñu mă krư̆ yơh, tăp năng ñu taih djai tơlơi pô tăm ñu ngă. Yua anŭn mơi dŏ anih ataih anai mơi hiăp anai lĕ mơi ruah mă ayŏng adơi ah. Bruă ƀu djơ̆ lĕ ƀu hmâo ôh, hmâo, bruă ƀu djơ̆ lĕ ƀu jing, jing. Samơ̆ tơlơi hmâo, tơlơi jing anai lĕ brơi ih pơñen kơ tơlơi mơi pơhiăp. Tơlơi mơi pơhiăp kơnơ̆ng ană Jrai pô tih thâo krăn. Hlơi dŏ čang hmang, ñu ƀuh yơh. Ñu hmâo rŭng ôh tơlơi anai. Hlơi ƀuh ră anai. Hlơi dŏ čang hmang, ƀing kơnăp tap, ƀing rin ƀun, ƀing dŏ sang krư̆ mơnă, dŏ čang kơ tơlơi rơngai. Pơ ƀing pai ruă, pơ ƀing ngă kơnŏ Yuan, ñu čang mơ̆, ñu hmâo čang. Hơget ƀing ngă kơnŏ Yuan hơget ñu čang, ñu čang kiăng tañ pih blan. Ñu mă prăk blan ayŏng adơi ah. Pơ ƀing pai ruă hơget ñu čang, ñu čang hiư̆m pă mơguah anai hmâo tơpai mơñum. Năng ƀơ̆ng tơm anŭn lĕ ñu. Pơ ƀing mơnuih ƀôn ƀin, kơnăp tap dŏ sang krư̆ mơnă. Kiăng tơlơi rơngai, kiăng bưp sang anŏ. Lu, kiăng hmâo tơlơi hŏk mơak. Ayŏng adơi ah. Ƀing anŭn ñu thâo kơ bruă. Tơlơi mơi pơhiăp, tơlơi mơi pơhiăp yơh. Tơlơi mơi dleh dleh, truh kơnh gih mơi kăn lĕ lĕ mơ̆ ƀôdah gih ƀôdah kơnh. Samơ̆ brơi ih năng wơr bĭt ôh tơlơi čang hmang. Anŭn arăng ƀu wĕ pơmô tô dah ta đaŏ mơsĕ mơ̆. Tơlơi čun kơ abih bang hlơi ƀing đaŏ ñu thâo, Yuan iâu đức tin với hy vọng. Tơdah ta hmâo ƀu hmâo ôh kơ tơlơi đức tin, ta hmâo hy vọng ôh. Ta hmâo hy vọng, kăn hmâo đức tin lĕ mơ̆. Ta hmâo tơlơi čang hmang. Ta thâo tơlơi čang hmang. Tơlơi čang hmang ta lĕ ƀu kơjăp ôh amăng pran jua hơget tŭ yua. Yua anŭn ră anai brơi ih dŏ hmâo tơlơi čang hmang. Yua dah kơ wơ̆t kâo hă ih ta ka ƀu thâo tơlơi hơdip kơ ta. Tơlơi djai dŏ ƀơi rŏng. Tơlơi kơnăp dŏ ƀơi ta grăp mơnit mông. Samơ̆ brơi ta hơdip hiư̆m pă. Anŭn tơlơi mơak ƀu hmâo pô hlơi ôh pia rai ta hmâo tơlơi mơak. Tơlơi mơak ñu dŏ amăng ta. Tơlơi rơngai ñu dŏ ƀơi ta mơ̆, tơlơi trơi tian ta ñu dŏ ƀơi ta mơ̆. Tơlơi pơdrŏng sah ƀơi ta mơ̆, tơlơi kơtang ƀơi ta mơ̆, tơlơi ƀun ƀơi ta mơ̆. Tơlơi pơtŏ ƀơi ta mơ̆. Abih bang ƀơi ta. Samơ̆ abih bang bruă ih khŏm ruah mă. Yua hơget kơ lĕ tơlơi kơtang, tơlơi ƀun ƀơi ta lĕ. Pơmô tô ta hmâo lĕ sa boh dêh, ta mă dêh ta čuh hĭ gơ̆. Ta biă tơkai, ta ƀun anŭn. Anŭn yơh. Anŭn tơlơi ƀun ƀơi ta, ta ngă mơta sa luč. Sa boh kơčŏk mơtô ñu, kơčŏk ih mơñum ia guah tlam mông. Ih teng ih hmâo kơčŏk mơñum dơ̆ng. Ƀu hmâo tah. Mông anŭn ih mă tơngan ih tuah ia dơ̆ng. Yua anŭn tơlơi hơdip abih bang bruă lu mơnuih kâo tơgŭn kơ Mi, tơgŭn kơ Prăng kra ƀơi kơ ta. Mi ƀu hmâo hưt, Prăng ƀu hmâo khŏ ôh ayŏng adơi. Tơdah ta ƀu ngă tơlơi rơngai kơ ta pô. Yua anŭn ơi yă đưm đă ră hlâo đơi Yuan pơhiăp Yuan lĕ anai, pơhiăp tơlơi Yuan đơi. Ñu lĕ không ai đoán được ngày mai anai yơh. Ƀu hmâo pô hlơi ôh, ta thâo hrơi pơgi hiư̆m pă jing. Đơi kơ kâo pô anai rĭm čô ayŏng adơi ta ƀiă ƀiă đơi hiăp anai. Tơlơi djai ta ƀu dưi thâo. Ƀu djơ̆ kơ hiăp tăm pah kơ pô hlơi ôh ayŏng adơi. Anŭn anai čang jai ră anai ta hơdip anai hơget ta dưi ngă ta ngă bĕ. Hơdip anai ta tui duah tơlơi hiam. Mă tơlơi hiam ta kah. Ta tui djru sang anŏ ayŏng adơi ƀuôn sang Dêga ta pô. Tăp năng kơ ƀuh lu ană ƀuôn sang ta čruk lan. Ƀuh bruă arăng ai arăng bĕ, ta tơgơ̆n yơh. Đa bruă arăng, bruă ta anai, lu arăng thâo yơh, ñu lĕ Mi thâo Prăng ƀuh yơh. Bruă arăng ngă pơkă ta. Ta pơmĭn lăng, ta ñu bruă arăng anai ih ngă brơi mă hă, tơdah ƀu hmâo. Ƀu hmâo arăng bruă arăng ƀu hmâo rŭng. Kâo pơmô tô sa boh ƀôn, ayŏng adơi ah. Sang ngŏ yŭ anai kơnơ̆ng ñu pơtô sang anŏ ñu. Pơhiăp pơhiăp tlâo, thâo mă ih nao phat kơđi ñu. Ih ƀu thâo phat kơđi pơ ñu ôh. Pơ tơdah sang anai čŏk hia ur krao. Čŏk hia krah mlam, tơdah hia nao ur nao. Truh tơlơi djai. Anŭn sang ring gah ñu mơak mơ̆. Sang ring gah či nao lăng brơi. Nao khă brơi, nao phat kơđi brơi yơh. Tui anŭn tơlơi hơdip ană ƀuôn sang ah. Arăng hmâo ngă pơkă ta. Tơdah ta ƀu hmâo rŭng. Anŭn anai bruă kơ ta anai ƀu hmâo pha ria ih ƀuh mơ̆ lăm lơ 11 blan 6 thŭn 2023 tơm tih. Yuan iâu ƀu kơ anŭn. Hiư̆m pă ră anai. Arăng mă nôt mŏk anai yơh, kŭt mŏk anai yơh. Arăng jing kra arăng tuah tơlơi soh Yuan anai. Pơdjai kơ ană ƀuôn sang. Mă mơ̆ng ñu anai yơh. Mă mơ̆ng lơ 11 blan 6 thŭn 2023 anai lĕ arăng mă kơ lĕ pă tlôn tih. Ñu djai mơsĕ anŭn mơ̆. Ñu ngă kơ ta. Ană ƀuôn sang ta djăp Yuan thâo sĕ luč. Ñu lĕ mơnuih vùng cao nguyên Trung Phần ñu iâu mơnuih dân tộc Tây Nguyên. Rất hiền lành ñu iâu. Thâo khăp, thâo čang, hmâo tơlơi lu gŭ pơmă. Mơnuih mơ̆ng miền Bắc tih, thậm chí Yuan ñu iâu dân 54 trŭn pơ ta anŭn. Ƀu hmâo sai huă ih brơi brơi. Ƀu hmâo sang ih ngă ƀơi sang ta jŏ tŏ ta, ƀu yơh. Samơ̆ truh ră anai hiư̆m pă. Mă lŏn ala tŭ čuă tơlơi đaŏ. Samơ̆ truh anai hiư̆m pă ta ƀuh. Ană ƀuôn sang ta Yuan iâu tức nước vỡ bờ yơh. Pơtuh pơphao yơh, ƀu yơh. Pơphao ƀu yơh mơ̆ pă tui duñ pơphao brŭ ră mơ̆ ayŏng adơi ah. Ta pơmĭn lĕ ƀu hmâo pô hlơi khĭn ôh ta lĕ. Yuan ñu pơmĭn ta anŭn mơ̆. Mấy cái thằng dân tộc ngu ñu lĕ đâu có biết gì đâu, anŭn ñu lĕ. Không dám làm đâu, ñu, anŭn ñu lĕ. Ñu thâo ƀuh ôh. Anŭn ƀing ngu lĕ mơ̆ ñu tơgŭ anŭn ñu ngă yơh. Yua tơ anŭn yơh, kơ tơlơi hơdip ană ƀuôn sang ta anăm čang đơi kơ arăng. Ră anai hmâo pô djru ƀu djru ôh hmâo ôh. Arăng mă kơ lĕ cột mốc hlâo mơ̆ng thŭn 75 ñu pơdjai kơ ta. Samơ̆ tơlơi nao hòa bình nao hăng tơlơi ƀu hmâo pơtuh pơphao, hmâo găt nao ôn hòa ñu iâu anŭn 2001, mă cột mốc 2001. Arăng nao kơ tơlơi nhân quyền vì tôn giáo. Samơ̆ mă mơ̆ng lơ 16 blan 1 thŭn 2023. Mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng, arăng yua mă tơlơi ôn hòa dơ̆ng. Anŭn brơi cảnh báo pơ ană ƀuôn sang ta ƀuh kơ tơlơi anai. Ôn hòa ta ngă laih. Ur krao thŭn 2001, mă čăm ƀing krư̆ tăp năng djai ană ƀuôn sang Dêga ta. Ur thŭn 2004, mơsĕ mơ̆ čăm ƀing wơ̆t phung đeh đa djai mơ̆ng tian. Đa djai mơ̆ng tlê, đa djai mơ̆ng čư̆ yơh. Ur thŭn 2008 dơ̆ng. Djai mơsĕ mơ̆ ñu ngă. Ta hmâo ngă kơ ñu, ñu sŏk djai kơ ană ƀuôn sang ta. Pơ lăm lơ 11 blan 6 thŭn 2023 ăn thua kơ djai dua rơpăn čô. Djai 1000 čô kah năng mưn biă pran jua ană ƀuôn sang ta. 2000 dih kơ djai. Mơak biă. Djai ƀing djă bruă kơnŏ Yuan anai yơh ta kiăng djai. Ƀing ñu anai yơh. Ƀing mơ̆ng miền Bắc brơi djai djel ta mơ̆. Anŭn ră čang samơ̆ ƀu năng ôh. Yua kơ djơ̆ hrơi mông ñu ayŏng adơi ta, kơ tui ngă tơ anŭn ta bơni mơ̆ tơ ñu. Jing ƀing ñu jing yap anh hùng. Kơ mơnuih lŏn čar tơpơngơ̆ ta pô. Anŭn anai arăng lĕ kơ hiư̆m pă ayŏng gih kơdih arăng blah tơ mơ̆, ƀôdah arăng ngă mă tơlơi blah, arăng hmâo blah ôh, ñu ngă ñu pô ayŏng adơi. Yuan ñu pô ngă ñu pô. Ih thâo thông tin cập nhật hơnai, grăp hrơi mông ñu rŭng pơmă ih Yuan, ñu huĭ. Ñu yơh thu abih phao kơsu ană ƀuôn sang ta, đa hyu pơnah hrao, đa hyu pơnah kan, đa pơnah mơnŭ, pơnah tơkuih. Ñu nao mă mơ̆. Lĕ dơ̆ng phao kôn anŭn, anŭn gơ̆t anŭn ñu ngă mă hơi anŭn đôč ñu, kip anŭn. Yơh thu mơ̆ anai dơ̆ng. Hyu nộp. Ih lăng lăm hlâo dih hiư̆m pă kiăng pơtuh pơphao ñu thu phao ñu iâu. Lấy súng đổi gạo ñu iâu ƀuh mơ̆. Phát kơ ană ƀuôn sang. Hlơi hmâo kê khung tơ mơ̆, pia anŭn hmâo brơi dua kơsăk mơ̆. Hlơi hmâo kê ñu đôč, kơnơ̆ng ñu đôč anŭn hmâo brơi mơ̆. Hlơi hmâo atŏk ia anŭn ngă hruh mơsĕ phao anŭn plih anŭn hmâo brơi mơ̆. Yuan ngă, ñu huĭ pơmă yơh, ñu rŭng pơmă yơh. Anŭn kơ tương lai Dêga ta mơ̆ng anai pơ anăp hiư̆m pă ană ƀuôn sang ta ñu ƀu dưi thâo ôh jing. Ñu thâo ñu dưi ƀuh mơnuih, ñu dưi krư̆ pô, ñu dưi čăm pô, samơ̆ tơlơi pơmĭn ñu ƀu thâo čăm ôh jing. Tơlơi pơmĭn mơnuih ƀuôn sang Dêga ñu ƀu thâo mŭt lăng ôh, ñu kăn dưi khuă lơi. Tui kơ kâo pô anŭn, ih ƀuh mơ̆. Ñu thâo, ñu mă krư̆ kơ 10 thŭn, pluh dŭm thŭn, dŭm anŭn lu ayŏng adơi anai ñu krư̆. Samơ̆ tơlơi pơmĭn ñu thâo krư̆, tơlơi pơmĭn ta, ñu thâo krư̆ ôh. Krư̆ ôh ană ƀôn sang, tơlơi pơmĭn ană ƀôn sang ta. Ƀôn anŭn ñu tŭ rŭng ră anai ñu prăp met. Tơdah ñu ngă kơtang tơ mơ̆ hrơi anai mơ̆ng anai pơnăp tưng. Tơ ñu pô yơh, tlưh tơ ñu pô yơh. Ră anai. Hă anai ană ƀôn sang ta lĕ ƀu djơ̆ ñu arăng nao pơtuh ti rŏm dih hăng ta ră anai tơ̆ng. Arăng pơkiăng pơtuh brơi dăng tơ ñu, pơtuh dăng tơ ñu yơh. Ană ƀôn sang krăp tŭ lăng pŏh tơngan yơh. Mơnuih Yuan anai ñu mlŭk mơsĕ ñu pơmĭn ñu yơh kơtang, ñu lu. Ñu ƀu thâo krăn ôh, ta ƀuh sa hrơi, ñu dơi ñu thua mơsĕ ñu thua hăng ƀing apui anai yơh. Ană ƀôn sang ta tar ƀar, ih ƀuh ană ƀôn sang ta, ơi adai biă yơh. Canada, New Zealand, Phần Lan, čar Mi, Úc, lu Thụy Điển, pih păng ană ƀôn sang djăp djang yơh. Yua anŭn ñu kiăng ngă kơtang kơ ta hiư̆m pă lĕ ñu huĭ, či ƀai ñu huĭ, ñu ƀu huĭ ôh kơ ană ƀôn sang ta, người dân tại chỗ ñu huĭ mơ̆ rơngiao đuč đuč ñu huĭ. Đưm đă ră hlâo ñu khoe khoang ñu chống Pháp chống Mỹ, ră anai hlơi ñu chống, ñu chống Tây Nguyên Trung Phần. Yua anŭn ayŏng adơi, mơ̆ng anai mơi bơni abih bang, brơi ih sem lăng, tơlơi mơi pơhing, mơi ƀu kiăng lĕ, ƀôdah lĕ kơ ñu hơki, brơi ih sem lăng tơm mơi kơ mơi mơdah, ruă ruê, tơm mơi ƀuh tơm mơi thâo. Hmâo ană mơi dưi mơdah, hmâo mơi ƀu hmâo dưi mơdah ôh. Yua hơget lĕ, mơi huĭ ană ƀôn sang ta rŭng. Sa anŭn huĭ ană ƀôn sang ta hŏk, sa ană ƀôn sang ta kơnap. Mơ̆ng ană ƀôn sang ta hŏk hiư̆m pă ñu ruê tơ anai ruê pô dih, yua dah hơget ană ƀôn sang ta rin ƀun mă anai. Kơnơ̆ng ñu hmư̆ thông tin hơget lĕ pơhing mơ̆ng mơi ruă ruê anai, ñu ruê pơdah pô dih pô anai anŭn hiư̆m pă. Ƀing dih yơh, ñu ngă đa ngă kơnuă. Đa ngă asâo Yuan brơi hĭ brơi, brơi hĭ prăk anai ruê hĭ, rơmă krư̆ hĭ, čăm piêng hĭ tơlơi mơ̆. Yua anŭn brơi tơ ih, brơi ih hmâo đức tin và hy vọng. Pran jua kơjăp kơ tơlơi hmâo čơčang hmang, tơlơi yôm tơ ih, ayŏng adơi ah. Yua mơ̆ng thŭn blan anai ta ƀuh rŭng prŏng pơnăp. Bơni ayŏng ƀôn sang khăp ing čơrei ñu free mơčih. Tơlơi yit lĕ anai, bơni ră ƀan ih, bye bye.